Ia, neseranim ami meinisin, kinisou chapur ren ami fifitikich. Iei sia mochen fori ei video, popun ekkoch auchea, ami oupwe subscribe ngeni ach ena channel, Ifagalz. Pun YouTube a awora ena code, engon subscribers. Iwe sia tongeni ach sipwe live stream-ini videos, nge epwe nom non ekkena high quality, iwe oupwe fat, ami oupwe katon. Iwe ina wesewesen auchean ach sa mochen tingor, ika ouse fokkun mochen oupwe subscribe ngeni ach ei button. Iwe a pwan auchea ach sipwe aitikemi ika educate-ini meinisin ar repwe sinei ifa usun ach subscribe ngeni eu channel. Iwe met auchean, iwe ke need ar epwe wor om Gmail ika Google account. Iwe me mwen om kopwe subscribe, iwe YouTube mei require om kopwe sign in. Iwe iei ena button ikeie, om kopwe sign in non YouTube, ika ka no ngeni youtube.com. Iwe iei kopwe sign in, click-ini ei, iwe ka sign in. Iwe iei me ke sign in, ka wanong om email. Iwe ka click-ini next, iwe ka chok pwan follow-ini met ekkena instructions. Nge ika ese wor om account, iwe iei en mi tongeni create-ini ika fori. Iei ngeni ei ru choice: for myself, to manage my business. Iwe ngang upwe aier for myself. Ai upwe sign up. Iwe ua pwan chok fill out-ini first name, last name, ina nukun address kewe chok aea, ika chok aea chuuk@gmail.com. Sa sotuni ena. Iwe, sumi fen available. Ika kewe chok pwe ani ena chuuk@gmail.com. Kewe witiwit naki pwe pwe tagi so. Iwe, sia pwan niwiniti ewe YouTube channel, YouTube website. Pwe wor ekkoch section me won nouch kewe video ua mochen ai pwe erenikemi. Ika kutta ach ewe channel, itan Ifagalz. Iwe, search-ini. Iwe, apweta. Iwe, iei ach ena icon, short ren Ifagalz. Iwe, ei subscribe button, ika ka log in already, iwe kopwe chok click won, iwe a wes ka fen subscribe. Iwe iei sipwe click-ini ew nouch kewe video, sipwe nifinifin nouch kewe video, sa click-ini FSM President ei. Iwe, beautiful day it is today. Mr. David Panuelo, What an incredible State of Micronesia, honor. Iwe iei, a fen, iei kuku chon katon nouch ena video, chon sani nouch ena video, iwe fokkun apuku, tiwe me ra subscribe ngeni ach ena Ifagalz channel. We still have a very, very, very long ways to go. Iwe ika ka mochen kopwe leave a message, ika om comment, ika met om mochen kopwe wata ikeie. Iwe ika wor om kapas eis ren nouch ei video, iwe kopwe wata non na comment section, pwe upwe tongeni ponueni. Iwe, non nouch kena video meinisin, toward the end ika ren uchunon ena video, iwe mi wor kena button ina pwanta ikeir. Iwe, om kopwe tiki nouch ena icon ren ach ena channel Ifagalz, iwe iei pwan ew nenien mi tongeni subscribe. Kopwe chok click-ini ei subscribe button, ika ir ka fen log in akkom, iwe ka subscribe. Ika kopwe click-ini ir, iwe epwe ra visit, iwe ina kopwe ra ngeni ach website, ifagalz.com. Ika kopwe katon ena playlist, iwe ina 10 video non na playlist, iwe me ra ikeie long 10 videos, non ar riaffou me nimpowe wedding, iwe ina mei, nga mei pachefengen ir chok. Kopwe chok click-ini eni ka katon nepoputan tori a muchunon nouch kewe video non na wedding. Iwe pwan ekkoch aramas re kapausa repwe kuna mak ar repwe pacheta are candidate, iwe ena aramas non e video met e kan apasa. Iwe ie ren ei video iwe Mister Panuelo a kakapas. Iei sa pwan awora era kara closed caption ika subtitles non Merika. Iwe ika ke click-ini ena iwe ina pwe pwata met ei mwan a kapasa. Nge pupuna epwe ne much are speech iwe a pwata era, people of the United States and our enduring partnership. Thank you so so. Iwe ikkena en mi tongeni pwan click-ini sefani ar sapwa ika ke epwe pwata ikkena mak. Iwe fan iten ika ke osukosuk pwata nomuna video sokko fat. Iwe iei neni ika ke kuna ena mi paren nom won settings. Iwe nouch ena video mi pwak ngeni are pwe etta foch pochokunan ika fatan etta foch ngeni HD, high definition non fosun Merika. Iwe ika kopwe tiki ena button, iwe ka no ngeni ena quality. Iwe default, e default ngeni en auto. Pwe wor e mut ngeni aier system pwe epwe wisen pikkini met nein ekkena level of clarity ren fatan nouch ena video epwe pikkini. Nge e depend, e fini fan iten pochokunen om connection ngeni internet ika World Wide Web, iwe ina epwe fini me nein ekkena kinikin. 1080 ina e kurkur fat iwe a etieti. Ia ocho ika ke nom ia e sokko pochokun me ia connection ngeni internet, iwe ina epwe fini ekkan ekis kukkun. Ika en mi tongeni pwan pwisin fini, ka chok click won, iwe a kuk nge ina esap kuffa. Are epwe chok pwas pwe epwe tongeni epwe download-ini ena video nge epwe pwas. Iwe ai nuku ua ka fori mettoch meinisin. Ko kinisou chapur om fitikich, sia fokkun tingor. Sipwe achocho ngeni ena 1000 subscribers fan iten ach sipwe tongeni live feed, ami oupwe fitikich nge mi fat nouch video, live videos. Pwe sa mi sinei pun ami oupwe chok oupwe katon live videos, aue chok non ach kewe urumot, iwe aue chok katon live feed. En pwe right away aua kuna nouch kena video, aua fitikich. Iwe fokkun kinisou chapur, nesen ranim, ua pwan tou pun ua pwan chonu coffee. Kirinon.